Basodara samua, shalom. Jumpa lagi dengan beta, Pendeta Noverikus Maufa, dari GMIT Ebenezer Noe Kais Muti, di dalam acara Mari Kasagar Hati, dalam channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca firman Tuhan, mari katong berdoa. Bapa di sorga, katong samua bersyukur karna hari ini katong boleh bakatumu lai dalam acara Mari Kasagar Hati. Katong rindu firman Tuhan, katong mau balajar dari firman Tuhan. Kasi katong pengertian sehingga ini firman bisa katong lakukan dalam katong pung kehidupan. Di dalam nama Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara semua, katong pung firman ini hari terambil di dalam buku renungan Wasiat, dan katong pung judul perenungan yaitu Katong pung Terang Hidup, menurut Mazmur 119 ayat 105 sampai 112, dan yang menjadi inti perenungan katong terdapat di dalam ayatnya yang ke-109 sampai 110. Beta baca, e. Hidupku selalu diperhadapkan dengan bahaya, tetapi Taurat-Mu tidak kulupakan. Orang fasik telah memasang jerat terhadap aku, tetapi aku tidak menyimpang dari titah-titah-Mu. Basodara samua, di dalam Tuhan Yesus, apa yang katong bekin waktu katong ada dalam pergumulan deng masalah berat o? Jang sampe katong kasi halal segala cara. Yang penting masalah selesai dan katong samua lolos dari kesulitan dong. Ini yang jadi katong pung prinsip hidup ko? Sodara dong, pemazmur kasi kesaksian di katong bahwa biar dia pung hidup ada dalam bahaya, dengan talalu sulit ju, dia tetap ingat Tuhan pung firman. Pemazmur percaya bahwa firman Tuhan tu pelita bagi dia pung kaki deng terang untuk dia pung jalan hidop. Kalo firman Tuhan son ada, dia pung hidop pasti gelap dan jalan pasti tersesat su. Jao dari firman Tuhan sonde akan bikin hidop lebe bae, malahan bikin tamba galap sa. Maka dari itu, dalam kondisi yang para-para, firman Tuhan selalu yang diutamakan. Karna hanya deng taat di Tuhan pung firman, katong su kasi Tuhan Allah gandeng katong pung tangan deng tuntun katong di jalan hidop. Sodara dong, katong ni sonde lolos dari macam-macam masalah, bahaya, deng berbagai tantangan. Mari katong punya keyakinan yang sama ke pemazmur. Dalam keadaan yang para-para ju, katong harus terus bapegang di Tuhan pung firman. Bahkan keadaan yang katong hadapi semakin para, katong harus semakin jangan pernah lepas dari Tuhan pung firman. Karna kalo katong taat deng firman Tuhan, sama sa deng katong serahkan katong pung jalan hidup di Tuhan Allah yang penuh dengan kasih itu. Dia tidak akan kasi tenga Dia pung anak-anak hancur dalam berbagai bahaya dan dalam semua kesulitan hidup. Tuhan Allah akan kasi tunjuk Dia pung cara piara ame sang katong samua. Demikian firman Tuhan. Amin. Basodara dong semua, demikian katong pung pertemuan kali ini di dalam acara Mari Kasagar Hati. Dan mari sebelum katong berpisah, katong tutup semuanya di dalam doa. Katong berdoa. Tuhan, Engkau begitu baik. Engkau tahu cara memelihara kami, karena Engkaulah yang menciptakan kami. Kami bersyukur Tuhan, Tuhan tetap terus setia dengan kehidupan kami anak-anak-Mu. Kami mau menjadi orang-orang yang terus berpegang dengan Tuhan pung firman, sehingga ketong pung jalan selalu dituntun di dalam terang firman Tuhan. Ini katong pung doa di dalam nama Yesus. Katong berdoa. Amin. Basodara dong semua, ingat o, jang lupa like, subscribe, deng share. Mari katong samua jadi alat pekabaran Injil Kristus. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Shalom.